Tü cáncer münakat wanülüü sünain süchonla jieyuu, tüsho wainma ouktakat atüma jieyuu maa'ulu yaa. Wane wanülüü nnojotsü atüjaanüin aa'u, me'e rujusat. Müsüjese che'ojaain ma'i jüntünaa aa'u maalü jüpüla, jüntünaa aa'u maalü tü ateküshin jünalirüinjanain jikii jüchonlakat tü citología münakat jüpüla jütüjaainjatüin jaa'u. Na wayuu kanainkana türa wanülüükat, kashajüshii pejeewa, müle'uwaishaata namüin, süchikijee jüma'in naya tooloyuu otta kajüjashii naya nalu'upünaa. Keejuusü, müsüjese mayaa siirükain sümüin türa, o'unamaatüinjana jia. Sa'akajee tü kasitkalüin naya na jieyuukanairua, kachooinkana maalü jo'uuyuuiwai, ipuonnuushii maalü jo'uuyuuiwai otta na jieyuu wainmakana maa achon jooshe süpüla wanülüükat türa. Mülein eesü wanülüü sünain nachonla, eesü watta saalii tü nachonniikat, ayuuin müsia nachonla sünainjee. Tü EPSI kat Anas Wayuu seenajirüin jia süpüla jaa'inrüin tü citología münakat jünalira jüchon. Otta jü'iteerü tü vacuna süpüleekat tü VPH münakat sulu'u tü IPS, eere jiirü je'erüin wane waira. Kusoto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.